Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, nia parte informa ona ba instituisaun Komisaun Anti-Korrupsaun kona-ba alegasaun la selu péritu ne'ebé elabora matéria balun iha KAK. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, nia parte informa ona ba Komisaun Anti-Korrupsaun kona-ba preokupasaun deputadu husi bankada PLP, katak Komisaun Anti-Korrupsaun la kumpre nia obrigasaun kontratuál kona-ba pagamentu péritu ne'ebé elabora matéria anti-korrupsaun ba ensinu superiór sira iha rai-laran. Governante ne'e hateten lia hirak ne'e bainhira jornalista husu kona-ba foin lalais ne'e Komisáriu KAK hateten, sei hein informasaun husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hafoin KAK bele halo klarifikasaun ba kestaun ne'e. Deklarasaun polítika ba entidade sira-ne'e hotu através de deklarasaun polítika bankada, mós deputadu sira ba informasaun sira-ne'e ha'u sempre envia através de ha'u-nia gabinete, tékniku sira ne'ebé ke halo ne'e sempre envia ba entidade hotu tuir relevante, inklui ida imi halo perguntas ne'e kona-ba KAK. Em prinsípiu, sira-nia resposta detalle sira sei submete ba Parlamentu, mas informasaun ne'ebé ke sira mós atualiza mai ha'u antesipadamente, hateten katak sira iha kontratu. Kontratu ne'e selu tuir progresu, progresu ne'ebé ke sira konkorda ona iha kontratu ne'e. Tan ne'e mak ha'u dehan di'ak liu ha'u lalika resposta mais detalle, mas ha'u informasaun mai de'it, hateten katak pagamentu kompromete ba, por ezemplu, totál X. Mas atu atinje totál ida iha kontratu ne'e, tenke iha fornese servisu ne'e, persentajen ba servisu ne'e to'o iha ne'ebé, para bele asesu ba direitu ne'e. Mas detalle liu sira resposta eskrita ba deputadu sira iha Parlamentu sobre pozisaun. KAK nu'udar instituisaun independente ne'ebé iha knaar boot tolu hanesan prevene, investiga no eduka públiku kontra korrupsaun. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.